Oyo. Iya, sir. Lahọ, ẹmwẹ mẹ wa fian ko, lahọ, ne wa la wa do rhie evbare mẹ. Ẹ ko fian kan, ne do rhie evbare nuẹn. Evbare nọ ni ghi. Wẹ ya kpa owa na, wẹ rhie ghe evbare ye otọ a? Iya, ẹmwẹ wẹ guan na. Wẹ do rhie evbare ni. Evbare rhọkpa rre owa na. Uwẹ. Iwẹ rhọkpa rrọ. Di ma rhie evbare ye otọ, inu wẹ evbare a dia uwa nọ, a rhie mẹ hiehie. Ẹ rrọọ. Abo kekere kan ya kan ko. Ẹ rrọọ. Evbare rrọọ, ẹ o. Abo wa ma vbe kẹre hiehie. Iwẹ rhọkpa rrọ. Rhunmwuda, wẹ ma ghi rẹn vbene ima vbe mu ya rhie evbare ye vbe owa na. Eghi ye ban, ẹdẹ agbo kpa, ẹdẹ agbo hiọ la wa wẹ do rhie evbare nuẹn. I vbe hia gbe vbe rhie nuẹn. Na iye na yan evbare ghi rrọọ. Ka, ka gẹnẹgẹnẹ, ẹ ghi rrọọ. Mata. Vbe wa te ogbẹga. Iye ke bolu a, yan bolu odegbe. Wa odegbe wa na. Odegbe ifo na, odegbe wa do kan. Na, onọ kẹ wa odegbe ya wa ra ka wa, ya mu ya le pepper soup mẹ ni ugu ẹ, ẹ ko fi avbe kan. Ẹ wẹ ye rọ wa na. Iwa rẹ fo. Ẹ wa ya. Wa ghi mẹ. Ẹ wẹ ghi rọ. Ya. Wẹ mẹ ya mi odegbe ni, wẹ mẹ ya fi ya ya. Do you know it? Wẹ, mẹ ya ghi bọ, mẹ ya ghi fi ya nọ wa. Ẹ rẹ, mẹ ya to. Wẹ mẹ nẹ, ibi ọkhọkhọ, odegbe ibọ. Ibi odegbe ti wa rre, wẹ wa ku wẹ ki, wẹ wa rrọọ. Mẹ nọ bu imẹ wẹ. Ẹ rẹ wa ya. Ẹ rẹ wa ya. Ẹ ghi rọ ye, ya sẹ gbe igo ọkhọkhọ, igo ọkhọkhọ ye ye, ẹ rẹ wa na ye ye. Wọ hẹ gua rọ yi, wọ hẹ gua rọ, wọ ma rọ ye, wa vbe hu, wa rọ ye. Ya ka, wọ wẹ ne do ale pepper soup. Pepper soup, pepper soup ọkpa, wọ izẹ siesi ọsẹ yẹn, you are okay pepper soup ni. Wẹ ru mẹ na, mẹ. Ọsẹ yẹn ma mẹ lọ bo, ọsẹ yẹn ma o. Wẹ bo mẹ. Kẹ mọ na ro, mọ na, if you are listening, ilé, if you listen, pẹ̀lẹ́ a. You will regret it. Wẹ ni fua, ọbọ ye, ọbọ ye, ọbọ. Ọbọ ghi ọbọ, iwẹ ni wa tie, iwẹ ni wa wẹ, wọn, u wa da mẹ ọyan. Rhunmwuda wẹ, a wẹ okpia ne ọ ma okhuo, ọ mudia ye ye kẹ wẹ. Wẹ ma ye ye. Rhunmwuda, wẹ ti ka ghi ma, u da, emwi rhia nẹ, emwi rhia nẹ yan. Kpa yan, ya zẹ emwi ne uwa ru. Ya zẹ emwi ne uwa ru, rhunmwuda ma hiẹn te I wa rrọọ vbenian na. Ẹ dia gbe, nika o, nene lakpa o, usogho, sogho, sogho, ya fi lẹ kua. No, ya zẹ emwi agbọn ne uwa ru. Ne uwa vbe gha gbele ima iwẹ ni ka ma. Okay, ọgua osu mwẹ wa rhie ẹre wa nẹ. Okay, ne uwẹ dan ne mẹ na do afia obọ mwẹ. Ne uwẹ dan, mẹ wa gu ẹre rria nẹ. Mẹ a vbe si egbe mwẹ. So, ọkpa nẹ fa, ma gha yo wa na, ma gha serve. Vbene ebo kha, ima khian serve vbene ebo kha. Yes, wa wo ghe ima khian yo wa na, ima khian serve. Ọmọ kherhe, ma ya rrọọ nẹ, vbene u kha wẹ, ihọn, ọ gha gbe imẹ gbe mọ, ọ vbe gbe uwẹ. I wa rre do miẹn, because ukputu ma kputu, ọmọ kputu, a dẹ nẹ ẹvbo ọmwa. Vbene ọ wa ye na, iwinna na, ọ ye vbe ọkhan mwẹ nẹ, ọ ko khan mwẹ nẹ. Za ma, a ma dẹ giaza rre, giaza, giaza. Ah, mi rọ kpa ẹdẹ ku, ẹvbo ẹkutu, nothing, nothing. Eh? A ye dẹ miẹn hẹn. Eh? U zẹ, avbe miẹn ọmwa nọ wẹ, okay, iran fi eve hẹ, iran ra stroke, ne a vbe mu iran rre, ne a sinmwi iran. Ẹ rrọọ. Dọ winna, dọ ma winna. Customer ẹdẹ rrọọ. Ah, vbe wa ko khan mwẹ nẹ o, iran te ta rrọọ. A gualọ iwinna ruẹ. Ẹmwata ni ghi. Vbene ẹmwata, mẹ tobọ mwẹ bẹghe wẹ emwa i vbe la vberriọ, iran i la. Ọ ghi mẹ vbe ọ zẹ vbe ọbo, irẹn emwi iran ru. Irẹn emwi iran ru. Irẹn a ku ekpo eso, a ru ikperẹ eso, u do rhie ye emwa, ẹguae nọ mẹ kene egbe a la, iran degbe ya vẹrẹ. Ma ikperẹ lẹ wẹ na ru. Ikperẹ lẹ wẹ na ru. Ede pa dia. Saloma. Epẹdu wẹ je wa ye gbọ ma wa vbe ya ẹ ma na. Wa ye gbọ ma. Vini ma wo e digba se ma zọ sẹ na. Eba wo yan ya mu ma ẹ. Ija, ma ya ẹ wu rhọkpa, wu rhọkpa, ẹ wu ẹgba ma wẹ tọ ru ọbọ nọ, a ya wu nẹ, wẹ gbe ẹdua vẹ dẹ. Ẹ ti mẹ, mẹ ti ya sa o. U mẹ tian. Ẹ bu ye iran ya wu emwi ne iran wẹ gbe a vẹ dẹ. Wa ya wẹ. Wẹ de ya, ọni ya ghe mẹ atọ. Don't take that attitude to me. Wa believe wẹ ne ya fini mẹ, mẹ ya ma wa sẹ wa sẹ. Eso ye ko we gbe ghe ama wa, ẹ ya re ba ghe. Uma, ba ro, ba ro, baba. Uma, uma. Igbe ọna nọ wa jo mu. Uma, ro. Ọ wẹ kiri, wẹ yọ ẹkọ ana de ri ọnọ. Wẹ yọ ẹkọ ana ẹ na je. Ẹ de mẹ, ẹ ma pa, ẹ bọ pa gu ẹ. De na. Ya wu ami. Iye ado ye do amu ma ẹ veri. Ọyọ, iwa gha mẹ mẹ fo. Ọna mu mo wu wẹ wa o mẹ, wẹ mẹ bo, wẹ mẹ mi rhọkpa na wọ mẹ. Ma do lẹ. Wẹ mẹ bu mama wẹ. Wẹ ukhuan pia kan, ukhuan pia na gbe so wẹ. Abi de na ukhuan pia. Razor blade, ẹ mọ. Zẹ wọ bo ni, ya wọ pẹ, ya wọ wa ni, ọ mẹ kẹ ya wẹ. Epa wẹ obo, wẹ obo wa. Ma ya ko, ma mu egbe ma ẹ, ma ẹ wẹ. Mama. Wẹ o, wẹ o, mẹ a gbu wẹ wa. Wa wẹ, wẹ ke ya wẹ ghe, wẹ ke ya le. Ume. Ume, papa. Bi zẹ dia vbe a je gbọ mẹ tẹ mwa ta. A wa bẹrẹ wa bẹ mi wa. Ẹ ma je, mẹ ma, a ku wẹ kpo bọbọ, a ma mi rhọkpa nẹ, a ta wẹ a ma ku. Wa, mẹ ma do bu. Ẹ fọ wọn nẹ ma ya. Ẹ ni ma. Mama o, ẹ. Ẹ ni ma je ma. Ya nẹ gbe. Go and ask yourself, ya nẹ gbe. Ẹ ni ma na. Wa bẹrẹ wa bi wa wa gbo. Oh. Oh. Ọna mwẹ nọ ye. Bana mẹ okhuo na love ẹ, love ọmwa. Nọ love ọmwa, a love ẹ. Iye wa again na. Joy. He love again. Okay, that fair Abino. He love again. Ẹ ti Abino. He love again, igbe, my brother. As in, again, one part of my kidney, ọmọ, is with her. One part of my kidney is with her already. Iye ne I ya fe igue guan nẹ in different ways, olugbo, dẹzẹ. Ẹdẹ unu ghi ma o. Kai. I just can't imagine where again egbe wọn rọ ni. Ẹ ma wẹ wa do are bed. Ma ba si. E wẹ dress, ọ vbe wẹ dress, e wẹ dress, ọ vbe wẹ dress. Ah! Wẹ emwi nọ sunu. We are trying to work. Ọ wẹ ọ je fence. A fence ẹ, wẹ ma mẹ ta si wẹ, olugba ni egbe guan ẹ ko yọ. Eh, ọ ma, mẹ gha su wẹ yo. Eh, ba wẹ te mi, mẹ hu a wa lele mẹ je wa. Gbọgbọn, ọ wa, ọ ma, ba wẹ bi lovie nẹ. Mọ, wẹ bi lovie nẹ. Wọn gu ma ba o na. Ọ winna ma winna, wẹ nẹ. Wẹ mẹ bọdọ gu ọbọ. Aba wa try. No, who be leg? Be town. Wa ya wa ri bi wa ba wa ya wa se ye we. Okay na. Okay. Don't make sure. No. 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 Ifi ayo ni. La baba ne u guan mwẹ rre vbọ. Ya tu kokoko. Emwa ta. Ya wẹ, ọ ma gho. Tukpa ya ima ye. Sa wẹ sẹ. Ọ ma ya ima. Ya wi emi, ọ wi emi wo yo ni gbedia. Ọ ke ya re ekeji, wo je mi wo do ni. Na mo gbedia wo do. A ke wa mu ẹbọ, a ke mu ẹba, a mu oghe ba ẹre, wẹ ọgbọ ọmwa. Ọni ovbi mẹ. Ọsẹ ọlẹ khian mu Baba, oghe ba ẹre. Erha mwẹ ne erha mwẹ. Ovbi mwẹ mu ọkhọkhọ vbe ru. Ọ ma gbe ọmwa dẹ. Ofẹn kẹkan mẹ gha gbe ne ọ rhie agbọn. Ẹ sẹtin gbe ọmwa. Ya vbe ta sẹ ogho wẹ ta ba, ya vbe ta sẹ ogho, vbe ọkhan ni ya vbe bọ, wẹ te a mu oghe ba ẹre. Ẹhẹn. La ọ ra mẹ ne u guan mwẹ rre vbọ la ọ. A khian fa, a gbe ẹvbo yo ki ọmọ ni o. Emwi ke ne oriri a khi baba. Emwi a le yo igho nọ. So, a gbe ẹvbo yo ki ọmọ ni. Wa gbe ẹvbo ne ya wẹ emwi fa nọ. Wa fa mẹ baba, igho ne oriri a khi, ọ ma sẹ ọmọ na gbọn. Lahọ o, erha mwẹ ne erha mwẹ, lahọ. Ah, igho ni a ya wẹ ọdigba. You know, ka mẹ baba, I ra gualọ ni do rhie ni rhie rre, lahọ o. Because mẹ ya wẹ, ọ kele wẹ na mi. I ke ya yo, ọ ya rhie ni kere vbe oha. A gbe ẹvbo igho ki ọmọ ni. Ma wa ti wẹ. Baba, ọmọ. I gha wu. Ya sẹtin wẹ. Ọ ni ta ni. Ya wẹ baba. Ọbọ ma, ya mi na ọbọ ya. Vbene shift ya yan. Okay, yeah, man, you know, my shirt is no longer with me. She has collected it. Yeah. The new one. Aruwa! Joy! Joy! After all, so bono. Oh, why a question? They will love day. Yes. Ah, ẹ o, wa miẹn vbe agbọn yọ, Osato. Ẹ? Osato, unu gbe gbu inu ẹwe nu ẹdẹ gbe fi owẹ la wẹ nẹ. Ẹ? Unu gbe gbu inu ẹ, ina wẹ nu ẹdẹ gbe fi owẹ la wa na. U ke a dade ve wẹ hian. Ẹ o, wa yo na. Wa i gualọ khian emwa na deve. Ẹ o, ẹ o, vberriọ. Masan, a guan vberriọ. Ne u ma nẹ ọmwa ni hin, ọ si ẹre na talọ vberriọ. But cool down. Gay. Ya make you well understand one thing, Osunudame, for some time now. You have carried one of my parts. Masan, e liver imẹ, ọ gu wẹ. Me even me gu wẹ gbọna, me even liver, I only survive with kidney. Then na me wo Osanobua, almost to je spare lele. E spare ne Osanobua je lele liver imẹ. Ẹ i mẹ i lo na. The full one, original one, ọ gu wẹ. Sometimes we beg we abi, we breathe fast. Oh, this guy, the book of Yes, gone. Yes, yes. Ọ gu wẹ. Yes. E kidney mẹ manage. Yes, he beg away. So, my dear, I wẹ vbe wẹ gbe. Ya tama wẹ the way ni mẹ ya love wẹ. Oh, God. Osanobua ma like you, Solomon, erriọ. Our wife. We beg me not to what time na. Miss Osato. Missus Osato. Tell you. Wo Osato. You know what me no do, Missus Osato. Okay, Missus Osato. Ẹ ghi ma vberriọ. U bẹghe ima nọ, obo nọ de casket vbe club, ẹ ma hin. What do you mean? Ma mwẹ ẹghẹ nọ lolo. U ma bẹghe ugbẹn so na. Eh? Ẹ wẹ ne ọ wa ku ye Osato eban nẹ. Eh? Ẹ wẹ o. Mẹlu mẹlu o. Egbe o. Kemwi kemwi ne iran rhirhi viọ gi ima ni ma ya ru emwi ne iran. Talk to your own. Ah, Musa kpuru na wo ogun. Ọ i rhie ba ya lọ sẹ. Ọsẹ, talk to your own. Ọ wa yan wẹ. Ọ bo no me level ma hin. Yes o. Masan, mostly, e stroke na mu, na mu ade ni ma se yẹn. Igho ghi kpọlọ vbọ ni. The stroke. Very good of mad money o. Ije na ma understand them, man. Osato, u deghẹ emwi ne u se ni hian na were egbe ẹtin ku enu. Never! I mẹ ti ku enu rhunmwuda ọbọja ọbosan ne u khin. Never say never, my dear. Never say, mami, never ne wẹ ta na. Wa wa gbe kidney mẹ nọ ke la wo wo. Get, we a wa ti ku ẹmẹ, eh? I will make you a ghost. I promise you, mama, na we. Iwa gha ga wẹ na ẹbọ. You can, wa onu ayilala. A ti wa ayilala. Wa onu Isago. Remember Isago is a girl. Bouncy baby girl. So we can be calling you Isago. If one ya fẹ ni rẹ wo na, a gha kpe ga. Imẹ gha ga wẹ na ẹbọ every morning. I worship you with money. Ẹ te mwẹ ọma mu ẹsẹ. Ge, eleven u khian mẹ, egbe nọ gualọ inẹ rhie. Ẹ ọ khian gu wẹ. Gu mẹ shock wẹ. I will give you long life and prosperity. Ya rhie long life nuẹn. Uwu. Emwi hia wa do sick nu je. Bẹso azẹ ahia wa do mu wẹ. U gha vanish. Imẹ ya, ọgbe mẹ. Mad sound. Ẹ te mwẹ ọma mu ẹsẹ. Mad sound. Osato, ghe ike rhan wa. Kuẹ ka deve ne u mu rre, gu mẹ a dẹ ye ku wa eva. Ike wẹ nọ, emwi ẹyan yu wa o, gu mẹ a dẹ ye ku wa eva. Osato, gu mẹ a dẹ ye ku wa eva. Ni ẹ rẹ ba. Are you serious of your neighbor? Ti. Wa gbẹ o. Baba ọlọwẹ. Ọmọ laba iwa o. Awọn iya wọn sada. O kẹ pato. Oi. Ọ wu utu mwẹ asọn khọkhọ, but ena rẹn ọ gu ẹre tu. Na wa ye na, ena ya gba egbe nẹ o, egbe wọọ mwẹ nẹ. I hẹ te ya wu, my brother, kpẹniketa, but ima ya yi ru miẹn mwẹ vbe obọ, vbene iwinna na ye, ẹi ghi maan. Iwinna na ghi maan. Ọbọ ma hin, ọbọ ma hin, emwa lẹ ne ima. Iran wẹ ne iran do fian eve ku ẹmwẹ, iran do rhie emwi ma ye ma vbe ẹre, iran na wu egbegbe. Ọfo nọ ọghọ ọkpa ne ima miẹn vbọ. Gbe, kevbe wẹ ma ye okpe ru, agbọn ya, a tian ma, a tian ma. Ọfo. Emwi ọ vbe rrọọ. Emwi ọ vbe rrọọ, my brother. Eh? Okay. Te vbe ghe nian, iya ne ọ miẹn ekita, ra ne ọ miẹn ẹwe, a wẹ wa mu ẹwe rre. Iran he wa nẹ, iran gha mu ẹwu mu ẹwe, iran viọ obọ, iran sọ fi obọ, iran ya ru isagi. Ne ọ ma wo. Ne ọ ma wo. A wẹ na wa mu ẹgu nọkhua rre, iran mu ne kherhe ne gia re, iran mu rre. Vbọ ne iran gie ọmwa ya ru yi? Vbọ ne iran gie ọmwa ya ru? Emwi wa diyan wa weke, wa mu ekita rre, ọ wẹ ekita, ekita. Ọ gha de ne kherhe, ne kherhe ne ọ ye vbe asẹlẹ. Ne ọ ma miẹn ẹwe ya khian. Ekita wẹ, hiu, hiu, hiu. Ọ gha de, ọ mu rre. Ọnrẹn ghẹ khian gu wẹ. Just imagine. Baba. Ọ họn mẹ nẹ o. Sato. Egbe gu ẹmwẹ nẹ. Egbe gu ẹmwẹ. Ẹ wẹ ọkpa hẹn. Vbene ọ vbe họn wẹ, erriọ vbe họn mẹ. Gi ma bia mere yo a o, wona ku rubbish. Ọmọ ma ya ku. A se gbe me present wẹ ka, o igbe ma na. Ẹgbọn ẹ. Wọn na ẹ wọ. Ẹgbọn ẹ. Dari, dari, eri wa wi wa, master. Ẹ tẹ bọ ni present wẹ ka ba. Ma ku, ma ku. Ẹ tẹ bọ ni present wẹ ka ba. Oyibo, Oyibo ju ri wetu na, fofo tete tete wetu, ọdọ ata we ni ma do we mi na. Ẹ wẹ ka ba se pe jẹ ọta mi. Pa ya, money guy na. Ya va ho. Wona ku rubbish. Awa, you are. Igba, igba, wa. Wa, wa ku, I'm a master. The master. Merita, ito, te wata, wa ya yi. Ema. Wa zua. Mu ma ri agbe segbe. Mami, lu weta bani agbe, you are our master. E master ẹre uwẹ khin. Ẹ nọ na. E o ki pa, ya de, ima wa te wa wi here be dere na we ni me we nyagan. O wa gbogo yo mo, isa gina wa gbe. Ase, ema na, ase, lu gbe na case t-shirt. Okay. Ọla, ọla, wọn tun fẹ wa, o ti wọn ya wo. Okay, if you feel you go, if you go to anywhere, ma o na ya wo. Fosa. Fosa ni gu wẹ, ma dọgho si nọ, ọ wu nẹ. Eh? Iya wa fi no ka ti rie. Iye gẹ o. Ni ẹ wa wa. You go for the matter. You know they do. Eh. You know they do. You know they do. O ma, bro, kọlu fi ma mu na. Okay. How? Eh? Hey, whoa. Hey, whoa. Hey! Jesus! Ẹ, Bọki. Hey! Wọn sun mi. Ẹdọ wẹ, emwi ne u ru kpa mi o ikpin. Han? Emwi ne u ru kpa mi o ikpin. What do you want to say, Bitamant? Wa ya kan. Ọmọ agbo a? Wọn ni wọn na wo yi. Ọmọ agbo. Ọmọ agbo wa masi mi ba mi waye na. Ẹ ma ta, wọn sun mi. Emi na wọn mi. Ẹ ma ta. Ọkpadi nọkhua nọ. O pu ma tu nu. I gha ri ẹ, sorry baby girl. Na ni iya rẹ ni ikiri. Yi se rẹ, rẹ mi, rẹ mi, rẹ mi. Ọ na mu television, ọ na mu television, na mu yọ ọmọ na ri television. Mẹ ya ghe vbe television ni, ọ wa preach ba, ọ wa preach ba ni. Igba ko tọ ọrọ preach. I bẹghe ẹse, ogie fi mẹ ma wẹ gba ju emwi tie ọbo. Ọbo ẹre khin, e pastor iwa ni. Iran vbọ a si igho nẹ vbe offering, ọ yọ, ọ ka vbe igho ni ghi vbe agbọn. Ina, ẹ na sokun nọ. Lẹ Ọnise, Ọnise, iye, udu mwẹ te kpa fi ẹko. I, ọni wa goba na. Ọ ma sẹ goba. Ọni wẹ wa goba, idunmwu ya na wa miẹn ekhue nian. Ọ ma sẹ goba. Wa vbe odọ ni ye na wa gbule dee. Udu vbe hẹn wa kpa ẹfọ, hẹn kpa fi ẹko. I na miẹn lare, igho kherhe ne uwẹ vbe mwẹ vbe owa, ne u gha vbe rhie rre ne ima ya rri evbare, ke imẹ ke emọ ya rri evbare vbe owa. Ọ na rhie kpa, ọ rhie ọghe baby girl. I, emwi ne u gu miẹn wẹ baby girl na wa ke odọ gode ghe, rhie bẹghe pastor, erriọ iran gha fi igho nẹ. I, ẹre uwẹ ya due ne uwẹ ye na. Ni mẹ ta rẹ, ni mẹ ta ma gbe uwẹ gbe. Ọghe ọbo ghe pastor, ọni ma gbe egbe ma, ọ ma ma wẹ ọka yan, wẹ imẹ ya mu okhuo vbe biẹ palọ, ọ wẹ wa wẹ ne ya fe wa ta sẹ funu wa yo wa wẹ. A khuo na. Eyo, ọ da mwẹ nuẹn, ọ da mwẹ nuẹn. Ọ ma, ẹ wẹ ne u fi agbọn wẹ werriẹ, u ghi bẹghe pastor gha tu igho nẹ. Ẹ wẹ ne u fi agbọn wẹ werriẹ, ne u jo sa yi ne avbe a ju tu igho ne uwẹ vbe na tu nọ ni. Ma, ọni wẹ ne khama, mẹ họn sẹ vberriọ wẹ, okhuo, ikhuo ne u viọ ye ọghe baby girl, a khama mwẹ, ihọn, vbene u muẹn ne ọ fua, u muẹn ne ekhui, u muẹn ne ọ baa, ne u viọ ga gẹgbe vba ni, wa ye obọ ma miẹn iran, u gha ma miẹn iran, u gha ma miẹn iran. Ihọn, sokpan ọkpa nọ, ẹdẹ ọkpa ọ yore ye ovbiẹ. Ma, I wẹ ne I khama wẹ, ẹdẹ ọkpa yore ye ovbiẹ. Ẹ wẹ ne u fi agbọn wẹ werriẹ, ne u rri agbọn, ọda agbọn ne Osa, ne Osanobua miẹn na miẹn ọfan vbe ye na. Ẹ wẹ vbe agbọn tie mẹ ba, mẹ ne ọ ma ma ni ghe nọ. Ẹ la wa rre evba. Ba, emwi rhọ ba ẹvbo. Uwa na miẹn wẹ avbe ikhuo na ni ma wa mwẹ na. Iran wa yọ wẹ ọdafẹn ọmọ okhuo vbe ọ vbe a mu okhuo rre beer parlour. Iran ọkẹkẹ ne iran wa wu, they will be lamented. Iran lament, iran wa lament. Wẹ ma vbe wẹ, okhuo na mu ni ghẹ, ọ khian mẹmẹ wẹ, kẹ, ọ khian fian rhie kpa, ọ mẹmẹ wẹ, ka kherhe ọ vbe sẹ ne ọ ke a wẹ ne okhuo nọ rre owa. But wa kue, wa kue. Wa wa lament. Ọ wa wẹ, emwi ni wa fo nẹ, ọ mẹ fo nẹ, ọ mẹ ikpikpo nọ, ọ khian mẹmẹ wẹ, ka vbe sẹ ne ọ ke ne mu a di owa. Wa kue. Ni mẹ ta nẹ wẹ, ọ gbe okhian pastor, ọ ma gbe uwẹ gbe, ọ na ya gba kẹ mẹ, mẹ mu okhuo ye beer parlour. Na I sabi. Na I sabi. No, no. Iwatẹ. Amen. Because mẹ i mina ni mẹ mina. I na wẹ, iwinna obọ na, ẹ ọ ghi ma. Iwinna obọ na, ọ ghi ma, ọ sẹ ma na miẹn a do gba nọ, but ma na ti progress because of obọ ni ma ru. Now, a kpọnmwẹ Osanobua wẹ, a ke pastor labo, a ghe obọ la pastor. Yes! Vbene ọ i wa ye na, na ya wa switch. Switch to wetin? Switch to pastor na. You say that? Okun gbẹn so rẹn, Epa Efosa na gha guan rẹn, ọ gha guan oju mu rẹn. Epa Efosa wo oju nẹ ta ma wẹ, emwi na wẹ bẹghe vbe beer parlour. Yes. I said it. Yes. So, Epa, since una mind dey work, no one on the pastor. Nẹ na switch like pastor. The ma wa original fake pastor. Yes. Original one, ọrọ wẹ, ẹ kẹkẹ one. Ọna kpa ọ. Eke fake ni a wa wua. Emwi na sunu so a wa, you know why the right thing. Then eke fake, eke. Eke bele ku wa, a ko wa ta wi o kaka. Bele ku. Ọna na na, ọna ni fake. A wa wua. Ati bo ye de. The judgment time is coming. Wa fi werriẹ. Wa fi werriẹ. Emwi de ma na u ye ye. Emwi de ma na u ye ye. But no good to do. Rhunmwuda wẹ arriọba Osa dee. The time of God is coming. Ẹmwẹ ne ọ kpa vbọ? Who kill person? A vbe gbe ẹe ba ẹre. Must surely die by sword. By accident. Yes. Ogun kill herself. Yes, he said we will bear. A vbe tọ nia. Yes. No, no, who go, a vbe who go. He said, tell you that. You die by that. Yes. Yes. E do ta ba ka e. Yes. That's what God talk. Yes. Fi werriẹ, everybody. Change. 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 Epa, tie Matthew 9, verse 13. O fẹ aye na, ẹ ti ya rọ. Okay. Ẹ ti ko sa ibe ya rọ tẹmẹ. Yes, sir. Change. Change. Fi werriẹ. Change. Fi werriẹ. Awe, ebe Revelation a tie ba, ebe Revelation 9:9. Ọkọ na wẹ, Jago Shada again. Revelation 9:9. Tie ba na, tie ba. Mama. Fi werriẹ. Change. Fi werriẹ. Change. O wẹ na fi werriẹ. Change o. Fi werriẹ. Change. Fi werriẹ. Change. Ẹ ti bo ye je. Change o. Ẹ wo bu ma ihin, we are not a pastor. Apostolic. Yes. Peace into this house. Come into it, all ye that labors. Ẹ wo na wa ire ya. Ma bẹ agbọn fi uwa ẹre. E Bible wa ma vbe họn, emwi ne ọ rre uwu e Bible. Wahala. Wa miẹn vbe agbọn. Ẹ vbe ọ sunu. Wẹ wẹ Christian, wẹ khin pastor. Ẹ vbe ọ tie egbe pastor rre miẹn ọye. Osanobua rhie nẹ. It was directed from Holy Ghost. Ẹ wo, wa i gualọ khian. A tie uwa, a gie na tie uwa mwa. Joy, sorry. Sister Joy, calm down. Wẹ wẹ vbe ẹghẹ I ya gu wẹ guan vbe ẹghẹ ni, when I was about to evaluate you, u na tama mwẹ wẹ no, ọbo hin woman like ọbo. Yeah. You know, that was then. Ẹghẹ ni, that was when we was in the world. Yes. Inside the world. Yes. Now, vbene I ye na nian, the pastor might, we are not a preacher of men. Preacher of what? Men. Vbene I ye na nian, yeah, we by now, we are think twice, man. We are a dressing man. Why ma fi we? We are not a changed persons. Preacher of men. Thank you. Vbene ọ ye na, I wa ghọghọ ne uwa ghẹ wa fi ẹdagbọn uwa werriẹ nẹ, Osanobua wa i ga ikun sa. Ghọghọ ne uwa, ẹhẹn, vbene ọ ye na, I de la owa ni mu aga gie. Yes. Ọ rre ebe ne ọ wan vbe Exodus. Exodus. Ex what? Exodus. Exodus 9:9. Ọ wẹ, never you look down on any people. Katikati, beautiful one. Yes. Never look down on anyone. Stop, man. Shut up, but Jesus. Ni tama uwa. Ye, e no nuwa emi na ne here no. Ne uwa dọlegbe mi e. Ne uwa dọlegbe mi e. No sure e no. Jesus. Ah, Jesus. Jesus. Mẹ wẹ yin amẹ. Today, you see. Sato, today, you see. Then the thing about it, we were able, we had a, we were able. Let's go. Ah, Jesus. Wa gha hian vbene kue mu. Wa o. God will take control. Jesus. God will take control. Jesus. Get here. Get here. God will take control. When, sorry. Jesus. We some OG. Ọti ọyọ, ọyọ ọmọ ahin ọmọ dan, ọwẹ zọ obọ. Leave it. God will take control. Omi yi dun ẹ. Yo. Ye mo ọkọ na mẹ. Okhuo na wẹ mọ ẹgbẹ ma sha. Mẹ, Pastor Sato. Your hand here, wa do ye ame your mum because of, just because of love. Wa ye ame, ye ame. And even when I tested the water, ọ, you know, fian here, only ayo. Ayo mami son ni. Don't you test the water? Eh? Ẹ wo yi mẹ a ri oja ni. Ẹdẹrriọ ni wa ta, I wa miẹn na miẹn. The Lord revealed something to me. Wẹ, ẹ kpa ye owa rre o. Based on the brotherly love ni mwẹ nuẹn, I na lele wẹ. A na ghi ya yọ, a miẹn tae, a na yẹn yan. A gbe yan ni pua. So it was the Lord's doing. It was that the Lord doing. When we Osanobua ta wẹ, ubi ne ọmwa rrie vbe ovbiẹ, ọkhọ wẹ ke wa kpa rrie Lagos, u ye collect ẹre. Yes. Yes. Ọ ji mẹ collect ẹre. It is what the, it was the Lord's. Ọ ji mẹ collect ẹre mu. Sorry. But he, yeah, love ni mwẹ ne gẹ ni. Ah, by now, she's supposed to be in the. Let me jar. Sorry. Mama o. Ah, ẹ pada bọ. Madam. Ẹ ku sa gbẹrọ ni Jesu. Dọmọ sa. Come, madam. Iye o. Emi aye. Abẹ kọ sa. O sa, wẹse. Bọ o sa. Come, madam. Wa tọ mẹ bọ ru nyẹ, wẹ kọ ye ji mẹ o. Ẹ wo, ya yi wẹ o bọ. Akẹ bọ sa gbẹrọ. Wa wẹse, baba. Mo re dẹrriọ nẹ. I na wẹ, amọ ovbi ovbi mwẹ khui, ne u gu mwẹ ru emwi yọ nian, isẹ a re. Oh, ẹghẹ, madam, oh, odẹ bibi ghi ni khin, madam. A ra agbọn, ẹre a da agbọn, a rhie gie Osanobua. Agbọn bibi ẹre ni khin, mẹ i rre odọ ye, madam. Ẹmwata. Osanobua tie mwẹ nẹ. Ke ne ọ wa tie mwẹ nẹ, zẹ ne a ke wa khuẹrhẹ ighẹ. Osa tie ọmọ na khuẹrhẹ, u do rre bu Osanobua. Ọni khuẹrhẹ mẹ ke ya rhie emwi fun egbe. Ọ gba nọ, madam. Ẹmwata. Ẹre da agbọn ẹre Osa, madam. Etu Osanobua, owẹ ni, Osanobua ọbẹfẹn, wẹ, egbe gha ye odọ ni, ma. Vbene ẹmwata. Kabọ. Oko, oko, very sorry, madam. Ẹmwẹ ne uwa te wẹ ne imẹ ya gualọ rre, ẹ i te rhiere na, ọ sẹ ọmọ na miẹn mwẹ kẹdẹrẹ, a de ne i ru ẹmwẹ igho, ọ lọghọ gbe, ba imẹ igho na, I na te wẹ ne I do a di do wẹ ne I ya ne uwẹ ne I ru. Okay, iyi. That vbene imẹ igho na ni, ọ ma, ọ je mwẹ wu ghi jobọ, ghi rhọnua igho mẹ. Okay, okay, ede wẹ ne uwa rhie igho na ya, ne I ya wẹ unu ẹvbẹ, ne I ya fẹn. Ẹhẹn. Oh, I te ta, eni wo se a ni khin. Ai, igho ne uwẹ ne I ya gualọ, uwẹ ne I ya gualọ 60,000 rre. Ẹmwata.